Banau Kakara. Neno roo ea simbugari. Jojabee nímandava iroe. Kotú imogha dano. Kobumi jenjegirore. God ano kato, námanda neno roode, gaga nanjogo nenomi reta rosora-de dano, imó gita roravore. Kotú námanda uno dano imó gari re. Námane daiyagha imó neno bua goghó urota, inda ragaro kakaradu raga regegari-du rea, námanda neno roo nundubari daiyagha vitia-nu, inda Asisi Kakarada anomi námanda Jojabee Iesu Keriso da ragarova seghadi reisi-re. Aĩ, gaa bee re. Namonde anda fristi jojabee iti beva, Iesu God da Mendi, seibe serigea uutuva teterurie. Amindu namonde anda neno simbugea gaabee ariva jiria goghó urota ya. Unda utuvako ea, namonde anda ari akokogo Afa uutuva vitia-dava karigore. Ariee Afa God ano kato, uutuva vitera. Námane tofo námanda arimi, nundubarimi kotú gagami inda dibeva ari-bari akokogo urota, kotú mino-mino ari-bari akokogo egegeta rosore. Aghá urota ari taubana mane egegari-du uno rora. Námane jo ambi re. Inda Mendi Iesu Keriso námanda Jojabeedu re. Námanda ari-bari akokogo sei irugetora-nu nundubea gia doa, námane sonembegea jebuga rekava irurota inda uno ea, inda ragaroda duroghadu raga regegore. Aĩ, gaa bee re. God ano katomi nímandu neno mema urota, nímanda ari akokogo nundubea gia doa, ari-bari taubana egegari-du ano utua, nímane kaifa gangada urota namonde anda Jojabee Iesu Keriso da ragarova jebuga tumanadu iyarida karo rova itota iririgoe. Aĩ, gaa bee re. Ereregore. God iti bee itiva vitia-da enembo endava vitia-dava siriri ari iroe. Kotú durogha indava vitia-du raga regegore. Jojabee God, uutuva kini, námanda Afa God, indú tumogha baĩ rosore. Indú aiye rirota, inda duroghadu raga rosore. Jojabee Iesu Keriso, Jojabee God, Afada Mendi dabako. Afa God na sifi da mendigo ari akokogoda mino utari-du gateguturera imó re. Námandu kauta ege. Inona Afada ingo bee kena asumbea vitera-mi námanda benunu ningi. Anada bee mo imó inuka kakara re. Imó inuka Jojabee re. Imó inuka iti bee itiva re. Iesu Keriso, Asisi Kakarade dano, God Afada durogha rova vitera-du raga rosoreta ningi. Aĩ, gaa bee re. Jojabee nímandava iroe. Kotú imogha dano. Namonde benunu egegore. Asusumbe. Ená Jojabeeda gaga re. God du aiye reisi-rere. Ererege. Jojabee nímandava iroe. Kotú imogha dano. Jojabee Keriso, durogha gari indava re. Niningigetora ená Keriso da gaga re. Jojabee Keriso, indú raga rosore. Asumbe. Ererege. God Afa dabako ano kato, iti bevami, eini-eini nanjogo reisi gerora de gambi rosora de, uutu enda de dano uubu urieta siroruturia-nu. Namonde amó gaabee rosore. Namonde amó Jojabee dabako Iesu Keriso, God da Mendi umó-nu enembo gaabee rosore. Afa da itari Mendi tumanadu irita rouvie. Umó God, God davareta furie. Umó unana, unana davareta furie. Kotú umó God, God be davareta furie. God da itari, jo uubu ambi re. Afa ungunda ruru dabako re. Eini-eini nanjogo dano unona ririeta siroruturie. Unona namonde amó endava enembo sonembota jebuga bubugari-du rea Asisi Kakara da ano mi uutuvareta vorea furia, mose Meri na fufirieta sirorea enembo bee ea isagha urie. Namonde andú rea mema itatama uua mo, Pontius Pilate na ririeta umó bua ifatarava derurieta ambubuturieta furugutu. Buka seva gefiria aghagonu, fefera bakodeda ambova umó amburarivareta rekago jebugea erea yavuria uutuva terua, Afa da ingo bekena asumbea vitie. Umó rekago durogha da rova kaverea furá, enembo amburari de jebuga vitia de iruraita rouvie. Unda natofo kaifa aita rouvia jo nanjigo aghade sidara ambi aita rouvie. Namonde amó Asisi Kakara, Afa davareta Mendi dava iru-furu eta rouvia-nu gaabee rosore. Jojabee umó re, kotú jebuga utari kato umó re. Umonde Afa de Mendi de númanenu namonde tumogha baĩ urota númanda durogha du raga regegeta rosore. Unona sebe feroveta mane dava unda gaga ririareta furia isagha urie. Jojabee da natofo nanjogo aghi urieta unda ekalesia kakara ea vitia-nu, kotú Jojabee na ano unda ambo nimbidu vesa urieta furia fafate uria-mi itie ekalesia beda ea vitia-nu gaabee rosore. Namonde anda gaabee rosora mo, bafutaito ari aná dabako re. Aná amó ari-bari akokogo nundubea gia doari da emboro re. Amburarivareta jebugea erari da fefera kotú jebuga reka uutu enda ambova furaita rouva-nu kaifa gigita urota vitere. Aĩ, gabe re. Sosi da benunu re. Kobu mi jenje girore. Namonde benunu are. God ano kato, námane enembo nanjogodu aiye regegari-du iruguture ravore. Afa, námane indú aiye rera da bee mo, inda taubana ururabe námandu ututa rora-du indú aiye reisi rere. Jojabee Iesu da ragarova. Enembo avona gaabee urota indú benunu eta rousua-da benunu ningaita be gajiture ravore. Námanda ikoko mendi ariri gharovu Keriso gaabee urota roo enda nanjogova vitia-du benunu rosore. Aghade, númane neno mino-mino rururota, neno dabako ari da ambo-ambo urota, baria jojabee ari-du benunu rosore. Jojabee, neno mema urota, námanda benunu ningi. Papua New Guinea province nanjogova sosi mane da buro du benunu reisi rere. Jojabee, neno mema urota, námanda benunu ningi. Namonde anda bishop mane, priest mane de, deacon mane, kotú evangelist mane, oga babada kotú buro kakato dumeni, kotú ikoko mendi ariri gharovu, enda da irari doa, Iesu da ragarova dano desea vitia-du, Visitation Sisters, Melanesian Brothers, Franciscan, kotú inda natofo enava vitia-dedu benunu rosore. Jojabee, neno mema urota, námanda benunu ningi. Kotú númane avona imó doa baghimbea vitia rekago kaverea imó tambari-du reisi rere. Avona imó injigha uuturia beago neno kaverari-du reisi rere. Kotú neno kaverea ambi vitia enembo beago furá, Keriso umó gaa beda rurunu tanana egegari-du benunu rosore. Jojabee, neno mema urota. Namanda benunu ningi. Ro enda nanjogo dawa siriri de, irari kakara de, fafate ari du benunu rosore. Kotu ro enda nanjogo da beforo ririkigari mane du. Kotu gogorego namonde anda Queen Elizabeth de, kotu undu tuwa buro rouwa embo, namonde anda Governor General du benunu rosore. Namonde anda Governor da beforo rigari du, kotu unda itiwa babarigari dumeni du benunu rosore. Ena kambesi de, kotu enembo awona ewe vitia de dano. Jojabe, neno mema urota. Namanda benunu ningi. Namonde anda irari nawa, aya mane, afa mane, mendi sasingu de dano, kotu namonde anda ayo du benunu rosore. Agade, numane awona gagami, ove gembari mi, kotu aito fugari mi, enembo dumeni unumbea bua futa rousua de, irugari kakato de dano, numandu benunu rosore. Kotu sikuru sasingu ga be de, neno nundubari de tanana ea bubugari du rirota resi rere. Jojabe, neno mema urota. Namanda benunu ningi. Enembo dano numanda buro eta rousua de, kotu namonde anda ayowa eni eni vitasua du rirota resi rere. Agade business mane nanjogo namonde anda ro enda enawa taubana sumbasua du rirota resi rere. Kotu enembo awona ombowa karaje etowa o itiwa de rousua nundubuturota resi rere. Jojabe, neno mema urota. Namanda benunu ningi. Enembo awona kae akokogo bua vitia, o tamo mema itatama urota vitia, o neno mema urota vitia, o donu basua du neno mema urota vitia, o irariwa mana mana urota vitia du benunu rosore. Inona taubana ea simbuguturota rigadi jebugari du resi rere. Kotu agade, ana enembo irugetora nu awona kaifa tavo rousua de dano, ea simbugadi benunu rosore. Jojabe, neno mema urota. Namanda benunu ningi. Namonde anda mambube mane, abua mane, ga be urota ambubuguturia, kotu Christian enembo nanjogo ga be urota ambubuguturia beago, inda unana de, siriri de bubugari du benunu rosore. Jojabe, neno mema urota. Namanda benunu ningi. Afa, sonembe namane inda sensi kotu Keriso da ragarowa siriwu egeguturia enembo da uria agagonu urota, Keriso da sabua kakato ea, unda ragarowa mene mene egegore. Agade, sonembe namane gangoroga inda uno ea irirota, ambua, inda kambesiwa nangudirota, inda duroga rowa jijiregore. Afa neno mema ari kato, namanda benunu inda mendi Yesu Keriso namanda sonemba kato da donu uria nu nundubuturota, ningia mino utadi benunu rosore. Ain, ga be re. Ererege. Jojabe da siriri fefera inono nimandawa iroe. Kotu imoga dano. Namonde amo Keriso da tamo re. Asisi dabako mi namonde amo bapataito urieta tamo dabako ea vitere. Afara asisi mi namonde amo dano de uria da emborowa irirota unda siriri ari da rowa de egegore. Farawa inga riria erari da benunu. Jojabe God, eni eni nanjogo dano uvu urera du, indu raga resi rere. Inda kauta kaveverami Ena farawa siroretueta, bua kaberea indu rei ututore. Anami etia oreki namanda jebuga da undari etue. Ananu dirota inda jebuga tambaita rosore. God du tumanadu raga regegore. Aga re simbugutue. Sonembe ena u wainiga da rowa. Ano nunge vitiami Keriso namane enembo da irari itatama aita rirota. Undufa ituturieta woworuria de dano takembe iriri gore. Aga rigota eraita ruwe. Jozabe God eineni nanzogo dano ubu ureradu, indu raga reisirere. Inda kauta kabeberami, ena wain siroretueta, namane indu utari inonore. Inona ririeta, gabesimi siroruturieta, bua simbugea, indu reisi ututore. Ananu dirota, namanda asisi inda jebuga baita ruwe. God du tumanadu raga regegore. Jozabe indu rosore. Kotofu de, ano de, unana de, gitofo ekami fatia sirari da ano de, kotu duroga dano inda tofore. Eineni nanzogo utuwa endawa dano inda tofore. Agagea namanena bua kaberea indu rei itutore. Jozabe God, namane dirumugea neno simbuguturota vesa reisi ututoranu gangoroga bua namandu gaito teno fugadi benunu rere. Jozabe anda akuago segea taubana are. Aye rari da benunu re. Ererege. Jozabe nimandawa iroe. Kotu imoga dano. Nimanda neno ifefege. Ain, namanda neno Jozabe dawa reisi fefegutore. Namonde anda Jozabe God du aye regegore. Ga bere, aga egegadora ana taubanare. Ga bere Jozabe, Afa kakara, God ano tofo ebowodu vitera. Namane ebowodu kotu ro enda nanzogo anawa jiria inda mendi dabako Yesu Keriso da ragarowa indu raga regegadora ana taubanare. Anada bemo, unda ragarowa tutunowa imo eineni nanzogo ubu ea kotu namane beago imongo ubu urerawore. Namane ari akokoda ingowa rougea bua taubanawa itaita rirota, imo Keriso ututurieta furia enembo be sirorea ifatarawa ambua kotu namandu rea kaberea erorurie. Umonu ririkurieta iti bewa erorurieta inda ingo be kena asumbuturieta. Unda anomi imo inda asisi kakara jebuga vesa eta ruwanu ituturieta woworurie. Aye rari da gaga dumenire. Kotu oreki namane indu aye rere. Advent. Namane gitofo da ingowa rougea bua serigari da fefera bubie. Kotu Keriso ano de duroga de enda iruraita furadua feferawa, imo eineni nanzogo dano reka ata siroraita ruwadu. Meri Yesu fumbaita ruwa da gagare. Namonde ne ari akoko segari du rirota, imo asisi kakarada anomi ririeta, mose Meri, embo eniga kombo jo ambi irirota, namonde anda Jozabe Yesu nu fufirieta. Enembo namanego ea siroruturie. Namane sonembaita rea, umo ari akoko tefo sirorea aga uta furiadu. Epiphany, Transfiguration. Yesu furia namanda rorowa sirorea irirota, unda duroga namonde andawa iruguturie. Aga ea namane bingoi rowa reta bua bubua isagawa unda unanawa ituturiadu. Lent kakarada oyare. Namane dayaga ari akokogo ekami dea fatia kauta kabebera ea gogo egegaridu rirota, inona Yesu da anomi tamo firida uno buregarida emboro irugutureradu. Mema tambaride ifatara kakaradere. Namane sonembuturota, umo Afada uno ururota furia ifatarawa ambubuturie. Umo ifatarawa ambubuturiami unda duroga gari isaga urie. Unda jebuga utua ambubuturieta, namanda jebuga reka siroruturieta rurureradu. Easter, Requiems and All Souls. Umo amburari wareta duroga gariga kaberea eroruriade, kotu unda amburarimi amburari da ano dea bejuturiade, umo amburari wareta rekago kaberea Eroruriami jebuga tumanadu irari bua kaverea namonde andu ututuriadedu. Uutuva yavurie, Keriso umó kini re. Unda ambo eroruria tamomi unda ambo nimbidava isagha urieta, númanda dibe mokómi gerueta, umó bua uutuva yavua, inda durogha garida rova terua kini ea vitia-du. Asisi Kakarada vovoru diare. Anada bee mo námane daiyagha inda bingá taubananu roo enda nanjogova minono rirota, inda fristi aghago ea, indú buro egegari-du rirota, inda Asisi dabako anami námane iruguturieta, inda gaabee tanana ea goghó urota, ano ea vitera-du. Trinity Sunday. Afa, inda Mendi de, Asisi de, nímanda unana gari dabako re, durogha gari dabako re. Bakode, tago God dabako, Jojabee dabako. Indú evovodu raga rirota, tumogha baĩ egegeta rosore, inda durogha gari námandu rei-ifegutora-du. Saints' Days. Námane inda Mendi ariri kakara, kotú inda enembo kakara nanjogo ambo-ambo ea aito fugari taubana egegari-du ghogho reravore. Aghade námane daiyagha Saint da noni taubana ea, ekaresiada bouvu nanjogo danode fumbua ya inda enembo kakarade nanamo duroghade evovodu iraita rouva-nu bubugari-du ghogho rera. Námane anera manede, anera maneda kokotofude, kotú uutuva natofode dano indú gangorogha raga rirota eghá reisi-rere. Kakara, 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 Jojabee God, anode iti beva viteravore. Uutude endade inda durogha gari beda ea vitie. Orokaiva iti bee itiva re. Kotú Keriso indú eghá raita rosore. Imó Jojabeeda bingáva refera-du reisi-rere. Orokaiva, imó iti bee itiva re. Kobu mi jenjegirore. Ai Afa, ningadi rere. Inda Mendi, Iesu Keriso, námanda Jojabeedu rea, ená námanda aiye rirota raga rosora-da vesa badi rere. Asisi Kakarada anova ege, ená faravade vainide námanda vesa utora furá, námandu unda tamode tatangode ae. Kotú aná tumba dabako anami, umó gitofoda ingova ituturia aghade, umó farava bua, indú aiye rea dighia ingegebea, unda ambo nimbidu ututurota ririe, “Bua undidige, ená anda tamo reta, anona nímandu rea ututare, eghá urota mo, amó nundubea nundubea egege.” Aghá ea, undidiguturia-da ambova, umó agha bua ria erea, indú aiye rea, númandu ututurota eghá ririe, “Nímane dano ená gugumbea undidige, anada bee mo, ená anda tatango reta, God bee gajiturota, enemboda ari-bari akokogo nundubea gia doturota, undava bubarida emboro reka ifegaita riria, ená anda tatangomi ifegaita rouvie. Eghá urota, amó nundubea nundubea egege.” Aghadu rea Afa, námane eghá urota, unda mema bouvu itatama ea, ambua jebuga erea, unda durogha gariga yavuria, uutuva teterurie, kotú umó rekago unda durogha kaverea furaita rouva-nu kaifa gigita urota, námane ená jebuga tumanadu irarida farava, kotú sonemba tumanadu irarida aghade bua, indava rei-ututore. Amindu ená eini-eini simbugari-du rirera-nu bua, indú reisi utora-nu gangorogha bua, do-gea námane ená farava kakarade vaini kakaradenu bua undidigota, námanda neno roo inda sonemba, kotú ea simbugari uutuva reta reifia-mi beda ae. Asisi Kakarada sonembami, námane inda natofo uutuva endava vitia-de dano, neno dabako ea, námanda Jojabee Iesu Keriso da ragarova, kotú unda donu uria-da anomi, Afa ano tofo, indú reta rosore, Afa, inda durogha jojabeedu raga rirota, tumogha baĩ urota iririgore, banuna tefo re. Aĩ, gaabee re. Keriso ambubuturie, Keriso erorurie, Keriso rekago kaverea furaita rouvie. Namonde anda Jojabee Iesu Keriso iruguturota, daiyagha benunu egegari-du uria-nu urota eghá reisi-rere. Námanda Afa uutu tofo, námane inda ragaro kakara urota righieta rerorue. Fu inda natofo kaifa uradi, namonde irore. Inda uno uutuva siroroeta rouvia, aghago eve endava beago siroroe. Rifia inono námanda undari bofu. Námane enemboda ari akokogo námandava eta rousua-nu nundubea gia dota rosora aghagonu, námanda ari akokogo nundubea gia do. Rourogo doadi-gea, kuvegariva igigari-degea reisi-rere. Kotú námane enembo akokogoda ingova rougea bu. Indú refera-da bee mo, inda natofoda kini imó re. Anode duroghade dano inda tofo re. Oreki kotú tumanadu iraita rouva-de dano. Aĩ, gaa bee re. Farava righia ingebari. Ená aghanu ea simbuguturota, Kerisoda tatangonu danode vesa egegore. Ená faravanu ingebuturota, Kerisoda tamonu danode vesa egegore. Ená farava aná dabako re, namonde amó aná farava dabakonu vesa rosore. Aghá-gea, namonde oruabe itia, tamo dabako ea vitere. Sifida mendi God na ututuria, enemboda ari akokogo nundubea gia doari kato, námandu neno mema urota, sonembadi reisi-rere. Sifida mendi God na ututuria, enemboda ari akokogo nundubea gia doari kato, námandu neno mema urota, sonembadi reisi-rere. Sifida mendi God na ututuria, enemboda ari akokogo nundubea gia doari kato, námandu neno mema urota, inda nangu undari utadi reisi-rere. Tamo tatango vesa ari re. Gaabee urota fufugea, Jojabee Iesu Kerisoda tamo nímandu utua-nu bubugadi. Kotú unda tatango nímandu averegetua-nu bua undidiguturota, nímanda neno roo gangoro urota, aiye regege. Jojabee, amó jo taubana irambi re, tago inona radora-mi amó jebugaita re. Banuna urota aiye rari re. Koubemi jenjegirore. Jojabee nímandava iroe. Kotú imogha dano. Namonde amó benunu egegore. God ano tofo, tumanadu vitera, námane indú aiye reisi-rere. Inda mendi, Iesu Keriso námanda sonemba katoda tamo tatangonu bua etueta, námanda undari kakara siroretueta, bua námane undora-du, indú aiye reisi-rere. Inda mendi gaabee eta rosua enembo dano, inona ea simbugea-vata, tamo dabako ea vitie. Námane anada rova itieta vitera-du indú aiye reisi-rere. Námane daiyagha ená endava, dibe reka irirota, inda tamo kakara anada rova iririgasira-nu nundubuturota, buro taubana inda námanena egegari-du simbuguturera-nu egegaita rirota, inda sonembadu benunu rosore. Kotú oreki Iesu Keriso, námanda Jojabeeda ragarova, námane dibe reka irota, andufa righia erea tamode asiside dano indú vesa rei-ututore. Inda durogha gari isagha ata, enembo indú raga regegari-du rea, inda Asisida anomi námane ninengea ya endava indú buro egegore. Aĩ, gaa bee re. Siririgha dano igige, gangoromi indava beda urota, Asisi Kakarada anomi, Jojabee neno rururota, unda buro egege. Kotú God Afa ano tofo, Afade, Mendide, kotú Asisi Kakaradeda taubana ea simbugari dano, tumanadu nímandava iroe. Aĩ, gaa bee re.